Aloshe. Kha kilo shikimtani. Atsala, asüchedo, ado kivi hipou kümtsü, Pano nikhila kümtsü ki ghenguno. Ishi naikhe ningu atsa tosheno alotsa kisa jeni sha kiye, Alhou jukuvu ghenguno xüni, Alhou jukuvu ghenguno xüni. Catholic Union no, kula king pelo, kugho MTh kpi, asho kuho shivene sha kelo kilo. Chime lakhi no, ikükümsü kukunai. Ado avo ki tipolo, ina ilki ivulo ishinjoi. Khu jukuvu ghenguno kya? Khu jukuvu ghenguno kya? MTh kipi asho shive puzü, niye pinkyu akubosha. Ikemu kyu no kela mtsa püzü, ikükümsü imolo, alo ino kyu lakhi kave. Ipüzü, niye alo kümla pulo, chosu püzü, mlauve masa kyu tipo, nei hap kyauve. Ina kümsa kyu, ena Alhou kimji yungna kyu, tikma imono, kani ipu toi kümsüve. Avo alo ki tipolo, ni ilki vule shinjwe. Khu jukuvu ghenguno kya? Ino, piu ne sha kyu tupo, piu ndia tupo sha kyu ye, niye PhD piu ne atupo sha kye. Puzü niye, India va pulo kumo puzü, asho piu nge pe atupo sha. Ini liki mle njwe, atupo tupo ye, niye kuchono, Alhou jukuvu, kudo jukuvu sa atupo sha nkyo, raje kuvishi, atupo sha nkya pi, enjoy. Atsala, kulaki, akamzü shikuzu, atupo tupo enjoy. Atsala chiribdi shagelo no, alo kuna tumishe, tsa, kuzu ni, apik, ipu, khira, kuzu, alo kunla bare, nanike, bitishi, akogo shige. Avo ki, asüchüdo kümtsülo, ni kükümsü, ni kümla küküta kümtsülo, ni nonjul masa kuye, khu jukuvu ghenguno kya? Nono xü kyu ye, noye khu jukuvu ghenguno xüni kya? O jukuvu ghenguno xüni kyo, Alhou jukuvu ghenguno xüni kya? Nono mlaitha kyu ye, noye khu ghenguno mlaithani kya? Noye o raje ghenguno mlaithani kyo, Alhou raje ghenguno mlaithani kya? Apostle Paul no Corinthian mi kuko holo kino. Nono chuna shuna, mono nono kiu kiu shina mo, kümtsü Alhou jukuvu ghenguno shilo ipi atuko Corinthian mi akechiri aro shela kilo pane. Kha kilo kamino Alhou jukuvu ghenguno sane, ena kamino niliki ni ghenguno sane. Alhou jukuvu ghenguno xüküye, keu küxü lo ni sasünani, eno nilikhi ni ghenguno xüküye, keu küxü lo ni sasünani kea? Ishi naikhe, kükami kini küxü lono, kimi rishi juni shane. Kükami hikma gha, Alhou no Israel misho akükau shikini ke, mukshel ke. Ikemu lakhi ye, pa raje ghenguno, ena pa ghenguno xüke. Ikemu lakhi ye, Alhou jukuvu ghenguno xüke. Akükau Saul, ena akükau David. Akükau Saul ye Israel mgho lo kükami atughu. Alhou no pa mukshele. Pa küxü pa süzü kelo pa ghi atughu lo ilono akho kile uthi mlaki shi ithulane. Ikemu ashe shino, pa ye Alhou kulo kumo kuzü. Pa na shi shikyu. Eno Alhou kimji kumo kuzü, pa likhi pa ghi mo kumsü shi khuvekyu ithulane. Saul no Alhou kizülo atughu shipini vekeu ye, kugho Philistine mi gholo aghüshini ye küta keu vekilo. Akipti kümla vo, eno külakshi kümla vo, kiki tungkhu Samuel no, po pesü Alhou mla kepu sha keu po, paye tungkhu Samuel khemla vekuzü, pano akümla vo po pesü Alhou mla veke. Alhou no Saul pesü Israel misho akükau shipekeu ye, Alhou kimiji atughu ye Saul pelo aghi kishi lo küzü pavecheo no kokulu shilupeni keghuno kumoe. Kughengu Israel mkhighile jüghi kelo aghi kishi hipau ye Alhou ke, eno Alhou no Israel mkhozu qo shighi shi. Pano ngo ghi misasü küpüghü sü ighikeu ithulu ani. Ikemu Alhou no Saul pelono Israel misho akükau shipekeu pa kimiji ye Saul pelono Israel mkhozu sasü Alhou zakütsü, eno Alhou ghokulu khüxü kudo saghi pine ye pa kimiji tipau ke. Ikemu Saul ye pa kimiji tipau, Alhou kimiji tipau kheve küzü, aghi kishi lo tolma sakeu tipau no akhoto shi, eno tipau shini ke eno no pa ye Alhou zakütsü tipau ghi akhoto shi move. Kughengu paye aghi kishi hipau tove masakeu no akhoto shivekeani. Aghi kishi hipau tove kea, tove paye pano akükau keke, pa juaje shi cheni shi. Aghi kishi hipau tove aye pano akükau ke, pa juaje shivenche. Eno pa kükha hipau khavini kiri kishe. Ikehu paye tipau no akhoto shive küzü, Alhou zakütsü tipau ye apau kheve küzü paye kishi küzü aghi kishi hipau tove masakeu no tipau akhoto shive. Itaghi Alhou no tungkupu Samuel vecheo Saul vilo aza tsü no Amalekite mi leno panongu no kümtsü kütsa velo pi Alhou no aza tsüke. Ikemu thilele Saul ye pa hepdeve, Alhou hepdeve. Kusha Alhou hepdeve kea, pa ye timi tsani veke, atughu Samuel akhe chikuma kutile tunani. Niye timi kumsave, panongu ko tsa veke. Panongu ko tsa veke. Alhou no Saul milive. Saul teli lo taghi Alhou no akükau David mishe. David ye Alhou jukhu eno khü. David no Goliath ma vili ningu no ithi lono saje sü ghipani. Ike David no Goliath sasü küpüghü keu tipau ye, pa ye pa juaje shiveni keu no, momu pa juaje tipau püghü shi keu moe. Momu Goliath thekhi lukeu lo asühü tsüne pa keu tipau mile keu no pa ye Goliath sasü küpüghü moe. Ikemu Goliath no ina kijili kha keu lo wu shimi. Thaigha küzü panongu khuke tiye ighono David ye palongu ve, pu kishi küzü Alhou mtha kimi timi no kha keu lo thaigha nike küzü pano David Goliath sasü aghi shini uke ulo kilo vi pano Goliath ulo pikino niya ko kiti Ampeu Israel mkhushimi loho khu no khu ani keno pa jelo no olo irani shipi. Pano tishi küzü paye Goliath sasü kukho keu shi tulani. David vecheo no Alhou juaje shi tsüke. Saul ye David juno kea. Ikemu kugho timi no Saul mla lo David akshe tsüve keno. David ye akishive. Saul ye khetoni lakhi khiloe. Ikemu David ye khetoni chiri khiloe pi timi no ghau veke kula kila. Saul ye David vecheo no Alhou juaje shi tsüke pi tipau timi sümave küzü. Ishi küzü David pesü pamu no akhoto shive ani keno tipau no aghaide veke. Ani kushu. Ningu no kuchou no Alhou jukhu ghimno khüche kimi timi shagha ye. Timi lakhi vecheo Alhou no pa khüla mla tsüküzü pa vecheo no Alhou no akümza pukumla mla keghulo kilo. Ningu ye pa li ghimno Alhou shikimthi nani. Kughemu, pa li vecheo no mla la keu tipau ye, nina kha keu kimiji tipau lo shikhe kulani ke, tiye Alhou jukhu. Ikemu ningu no, nilikhi ni jukhu ghimno, khüche kimi timi shagha ye. Ghou timi lakhi no, ningu no akiviu mla vini keno, ningu no akiviu piluni keno, ningu ye tipau jupesü Alhou shive ani. Tiye niye ni juaje püghü shi khüche kimi nanu ke. Eno akhoto shi ningu küpülümi no, hipau shemzü lo kutokughoi lo masa kipu ani. Saul ighono David kichipsa. Eno kutomo pa pithini ke kapsai. Ikemu David ye kutu kini kutulo Saul pithini ke ku abu kivi itulai. Ikemu pa ikile mo Saul sho au kumai. Kughemu Saul ye au na mushadre kyu tingiru. Saul ye timitsa ini pesü Alhou hepdeveke. Ikemu David ye Alhou kulo shini kilo no timitsa live ena kyu no achi piu keno tipau lo uthuveke. Saul ye timi mulo kuchu shini ke pukapsa ye tseche. Ikemu David ye Alhou mulo kuchu shini ke no pukapsa ye che. Alhou no David pelo no Saul theli lo Israel misho akau shipeni ke David no timi sha pelo no panu sheve. Ikemu David ye kile mo Alhou zina thari ala khatpo ishimoe. Saul ye Alhou no milive Alhou no kulo mo ki khuve. Paye David pithini ke lono kutomo kapsa. David no Saul pithini keu asa chudo kivi tipau iri kelo kino tsala pana Saul pithini namo ningya chipe pi sibe ke ko ne. Ena tsala mo Saul tive kau ye Alhou no panu shebe pani ke pana akükau shebe chike. Ikemu David ye kile mo alaka tipau mle moe, momu alaka tipau kishi moe. Alhou no panu shepe pani, Alhou no panu kutope pa tsani ke, pa do pa ulo ki rike ulo no. Alhou no pa pesi atipau lo hinani ke pi pa ye kutute Alhou sho libe yu ake. Alhou no ni kushe kusi, ni remu no alaka tipau kutope pa tsare pinamo. Ni doglo ki irin pilo ye, tipau kishi ye tiye, amsa boy, tiye msa ki boy. Alaka tipau, Alhou no ni remu no kutope pa tsare pinamo, ni doglo ki irin pino, ni zumi, kichimi akeu tipau, ha bobe kusi, momu ni zu kichimi akeu ikiye kusi, ni no, ni doglo ki tom pino no, atipau le kari ni pi tipau ye, kimsa kimshi kuke. Kimsa kimshi koi. Ene hi shi akoto shi. Akuku zala nimno kha kyu, akuku zala nimno kuto koi ma sa kyu. Akükau Saul ye Alhou kulo, ghighi mo veke, Alhou no pa milive, Alhou mi kimthena pa khiveke. Ikemu David ye kile mo Saul jo au kumoe. Ku remu Saul ye Alhou no nukshelve kyu timi kyu. Kupulimi ko, kuto kuwoi lo masa kipu ane, msa masa kipu ane. David kukhulori, kong la kyu su chedoi re, pari Alhou kizla akhine shive. Ena akhine ko kusini ye pukapsa kimu, kusim la kipu shive kelo, itali, akhine ko Jonan ki omno pa ye itali, kimlo kuto kusi, akhine shive. Ikemu kuo, pa hine tipau rimno, tungkup na thana, pa hine the shi atiche pese pa tsikena, pa ye tili, aho kero shi kuzi, kuchunu kuzi, aho lo khaidere. Leshe lopung lakhi, David no, hine shi kuzi, aho lo khaidere kero kilo, pana aho lo ni kukyu, leshe lopung lakhi, ni kukyu lane. Ikemu Saul ye kuo, pano Alhou hepdeveno, tungkup Samuel na, pano shipini keu tipau, Paulo pikevo lo kilo, pa ye pa hine tipau kili kumsuru moe. Kima do lo ki tipau lakhi, pa ye pa jo aje tipau na, photo she. Kuzi pano, tungkup Samuel lo pikino, ina hine shivae, tishimu iu timi, layemi, ena Israel mzilo. Idiu tsülo, ena igholo idiu tsülo shike. Alhou no Saul nukshelve ke chiu, Alhou mu ye Saul showake, Saul shoyi boy. Ikemu Saul no Alhou hekipde kükükhülekeu emu no Alhou mu ye Saul hiveke. Kughou Alhou no, tungkup Samuel vecheono, akükau David kishemkeno, akükau David shoghi Alhou mu tipau ikhoe. Eno David ye kümtütü ithake, pano shilakeu, pano pilakeu, pano ayekipe tipau, pelakeu tipau ye, Alhou mu kükau vecheono tono, pa kükala no kumoke, ipa ye ithae. Saul ye Alhou no pa khivekeu ye tipau apasa kha ke shi kha ke. Ikemu David ye pa no keu shi la ni kela tiye, Alhou no kaka lo no tono, pa kaka kung tono no mo keu, ntsimi she ita keu ko, pa no akhine shi buzu, Alhou lo khaide ke ulo keu lo, pa no ishi Alhou lo ni koe. Ilo no o mo kimte, suve, zikivelo. Kupulumiko, Alhou no kimte ye, ni khivekeu alo ku, shoshi la no, ni ye, nkukuzui, ni khine no, ni shikuzui pesi, kha no mo la, nsuruma sa kipu ane. Asübo lakhi lo, akhati kivi piti kelo, ningu ye tipau lo, piti keu athi tipau pesü apti shi chene. Eno tipau pesü apti shi kelo, apti tipau no kuo, thui pe kuzü, abo shi kuzü, akhati piti kelo kilo. Tile akhati kivi piti chene. Kushekya, apiti kivi, apiti kivi. Tihu toi Alhou jukuvu emna khunimi timiye, pana shemzü la pepimeu kepu, piti kivi, khupe chene. HYV, high yielding variety crops. Hiye genetically modified crops. Ipuzu hiye multinational corporation kono na yu. Ike apiti hipau yesü keu lo kilo, kütau nsu kela athi khalakti momu aiku. Ike apiti kütau yesü keu lo kilo, po ye jiri toikeu hile hulu kelo. HYC, HYV, high yielding variety. Apiti hipau yesü ye, küsü shi, kütami na akhe, athi lu line kelo, hiye akhe kini, akhe küsü shi, lulu jekeu apiti ke. Ikemu hiye, mutu lakhi emu likhi na, hipau ye, pepimeu chumoi. Ku emu ke, bela ye, multinational corporation companies kono, mutsa ki alu kichimi lo jesü püsü, alu kichimi kono hipau pesü, shosü kela athi piti püsü ika tipau no apiti. Shi kishi pepime sü uvena ye, tiye akimi ye panongu lo khima keu no. Hipau yesü kela kutomo piti lo jeni kemu, hiye first generation. Atu yesü kela piti lo püsü tipau pesü apiti shi püsü, akimi yesü kela tishi piti lo jeni ke. Ike, Alhou sümo no, ni likhi ni jukuvu lono, khikeu kuxu ghi itoike. No ye, kukeu kumo keu lono, tomo, shiluve, eno do kilo, no ye, khivtsüni, khiluvike. Ikemu, tipau ye kile emu, apiti kivi shilishi, pepimemu nanane. Eno, o ka kini o raje tipau kümtsü khüso keu lo kilo, ashekolo, o yemnale, Allah shimla nane. Saul ghi kono Alhou he kide khike. Ikemu Alhou ye ampe lo diptolo, pa delono Israel misho akukau shipeke. Ikemu tipau doi, pa shenzü lo, pa lagha la, pa thiu kani kimi khun kave, pa lagha kümtsü kütsave, tili ki kumoe, ikemu asho tholo, pa ye pa likhi pa kuxu vepeveni no, kucho yesü lo, lane, pa je tipau pesü kumi kemi, kave vichoi. Ikemu David je ye tikheli, tikheli tolo pekbe se yane. Eno ningu no, kucho yesü akeu lo, chu keu lo kilo, Jisü Kristo David nu ipi, Jisü Kristo lo, ikeu thulane. Khirili juri kelo. David shenzü lo ilikemi no, shikini ve keu lo kilo, ahine shi ve keu lo kilo, mutukutomo Alhou ye, panongu kipini khitsü, eno panongu kütsave kepu shiakeu, David ghenguno panongu kipini khitsü keu thulani. Ikeu David ghenguno, ikeu David ghenguno, ikeu David ghenguno, eno Alhou ye, sichile ye she. Saul ye, Alhou ghenguno kumapüsü, pa ghengu ikhina, khike, pa no kiu shini shani, pa no kiu pulo kena tipau shike. Eno tipau no, ashigala ye, pa khipau ye, ahasa pu shive keu kikimoe, ikemu, pa ghenguno, pa lagha ki, ghamove. Ikemu David ye, Alhou jukuvu ghenguno, xukeu lo, pa vecheo no, pa lagha ye, tikheli, tikheli tolo, kükümgha ighile. Kucho yesü akeu lo, David shipe tsüpe pa keu ye, David ye pau tikheli lo, Alhou kimiji, kukuve shipe, David serves God's purpose in his own generation. Apostle mi akhe chitü alo shighi tso. Kupulin ko, lo chen ko. Niu tikheli lo, niu ye, ni khuve chono, Alhou kimiji jukuvu, shipulu eshi, khan yo kham kelo, kumsur ben shane. Ikmezana ko, no ngai te kha kyu khu ba se ko ye. Yesü keu lo kilo, o ve chuno, o te amli, o te lim ye. O ve no ke kuma ko, i gen ye ku tani kyo, o no no te hi kha kyu te po ye. O ve no ve chuno, khuso keu lo kilo, o te amli, o te lim ye. Pana khala ke kuma la she, la ka shine shani kya. Kumsüko koi penshane. Lo chemko, Alhou no o kulüpe pa kyu, i kulüpe pa kyu ye, o pelon no, i pelon no, pa jukuvu de no, khübeni ke no, pe pa ne, pe pa ne. Alhou jukuvu de no, khün ma sa kyu tipau no, ni kuxu, ni kimiji ke. Tipau no aki kheu, tipau no koto, eno tipau no kivi kim kaha, tipau no aki kheu kim kaha. Alhou kim cho khala kim ani kuzü, Alhou no o kuzü kupe pa kilo, ya Alhou lo no. O kimiji tipau ichi kuzü, Alhou no em no, khün ma sa kyu ane. Isne na khe hi tipau lo ha kimi. Nong kim chu la ta hi pom ju shane. Khu jukuvu ghenguno khan kya? Khu jukuvu ghenguno khan kya? Khu jukuvu ghenguno khan kya? Nimu, Alhou jukuvu ghenguno, xune.